Nɛrɛ malä kɛ nhiam kä naath diaal kɔn tin ba ruany liŋ gua̱a̱th ɛmɛ. Bia kä mal. Kä jɛn gua̱a̱th ɛmɛ ti kɔn kɛ lɛr ti bi kɔn kɛ liŋ kä Nuer TV, go̱rɛ jɛn ɣöö dee kɛ nyuak yɛ kɛɛl. Mi ji̱ ram mi ji̱ di̱t kä Nuer TV, go̱rɛ nɔ bi cuɔ̱ŋ kɛ jɛn channel ɛmɛ kɛɛl kɛ ɣöö bi lɛr ti bi kɛn cua mal a cup kä ji̱. Ɛnɔ ku subscribe kä ku notification bell ku jɛ tuany. Ɛnɔnɔ ko mi tëëk lɛr mi ci bi rɛc bɛ cua mal a cupɛ. Ɛ rɛy lɛr kä mi bi kɔn liŋ gua̱a̱th ɛmɛ, ɛ ban lɛr cup kɛ rɛw kiɛ diɔk bi kɔn kɛ liŋ thi̱n kä lɛr ti kɛ lɛr bɛc bɛc ti go̱o̱r liɛŋ. Kä kɔn diaal kɔn i̱ kɔn den cual kɛn wärɛ. Banɛ jɔw mɛ banɛ jɛ liŋ ɛnɔnɔ. Ɛ rɛy lɛr kɛn ɛmɛ mi banɛ liŋ ɛn walɛ ɛ cäŋ kä 12 kä pay 6 ruɔ̱n 2025. Banɛ jɔw mɛ banɛ jɛ liŋ ɛ gua̱a̱ kɛ duɔ̱p da̱a̱n dee kɔn liŋ ɛ jɛ. Kɛ ɣöö ŋäc kɔn ɛ gua̱n ɣöö tëëkɛ rɔl ti la̱t kɛ rut in täämɛ rɛy dhuaaran banɛ kɛ liŋ duundɛ ɣöö kɛ nhiam. Jɔw ban liŋ banɛ ruac kɛ kui̱ tin kɔn tin tuɔɔk. Ɛnɔ banɛ ruac kɛ kui̱ dhuaar Warrap kɛnɛ Unity State, kɛ kɔrɛ banɛ ruac kɛ kui̱ riäy nhial da̱a̱n ci yi̱a̱k rɛy wec kä India, riäy nhial an ci nɛy ti cop kɛ 242 cakɛ näk, banɛ wä ruac kɛ kui̱dɛ kɛ juak. Rɛy lɛr kɛn ɛmɛ mi ruac kɔn ɛmɛ kiɛ mi lat kɔn ɛmɛ. Rɛy wec ja̱a̱ni kä Warrap State. Warrap a jɛn dhɔr ja̱a̱ni min tekɛ border kɛnɛ Unity State. Tekɛ border kɛnɛ Mayom. So jɛn gua̱dan la ko̱r ŋuan kɛn mal a tuɔɔk thi̱n gua̱a̱th ɛmɛ kam ja̱a̱ni kɛnɛ Nuääri. Warrap a jɛn puɔ̱nydɛ ɛnɔ ɛ dhɔr Kiir Mayardit ɛ jɛn thar cieŋdiɛn. Ɛnɔnɔ ca la duun ɛnɛ ɛ kɛn kɛ jɔw mi pay kɛn lat ɛ tämɛ ci ja̱a̱ŋ cikɛ mɛc ci kɛn kɛ thöp. Ala ja̱a̱ŋ tha̱a̱ŋkiɛn ci tha̱a̱ŋ ja̱a̱n ci kɛn mɛc ci kɛn kɛ thöp ci kɛn kɛ ka̱m kumɛ dec Kiir Mayardit ala South Sudan People Defense Force. Ɛnɔnɔ duundɛ ɣöö cikɛ kɛn diaal. Ɛnɔ mi ca wä kɛ tha̱a̱ŋkiɛn luɔt kɛ ni ɣöö kɛ tha̱a̱ŋ ja̱a̱nɛ cikɛ kɛn diaal. Kɛn ja̱a̱ŋ tɔ̱ ci kɛn mɛc ci kɛn kɛ ka̱m kumɛ Kiir Mayardit ala dec ni SSPDF. Diɛw jɛn ɣöö kɛn nɛy tin kɔn ti te kä Tonj South. Ɛnɔnɔ kɛ Tonj East diɛw jɛ kɛn kɛn ɣöö thi̱n. Kɛ ko̱r mi di̱i̱t ŋäc kɔn ɛ latkɛ nɔmɔni kɛ gua̱a̱th ëëdan ëë ci kɛ ko̱r jɛ tuɔɔk kam ja̱a̱ni kä ro̱diɛn. Kä Tonj East kɛnɛ Gogrial ko ci kɛ ro̱diɛn näk nɛy ti cop 60 a tëë wi̱c. So nɔmɔ jɛn ɛ kuɔ lɔc Kiir Mayardit kuɔ ilɛ waŋ kɛ jɛ. Bɛ state of emergency bɛ jɛ lat kɛ jɛ rɛy dhuaar mɔni. Kɛ mi liŋ kɔn ɛ gua̱a̱th ɛmɛ ci tha̱a̱ŋ ja̱a̱ni ci kɛn ɛ lo̱k. Dɛmɛ jɛ la breaking ɔnɛ ci ja̱a̱ŋ ɛ lo̱k ɛn ɣöö thöp kɛn mɛckiɛn. Kä ja̱a̱ŋ ti ciɛ lo̱k ɛ wa ci kɛn ti rɛy wec. Ci kɛn rɛy wec in gua̱a̱th ɛmɔnɔ gua̱a̱th ɛ da̱a̱n ɛ ci dec ni SSPDF ci kɛ ɣöö thi̱n. Ɛnɔ ci kɛn ɛ lo̱k, lo̱k kɛnɛ. Ko ci kɛn kumɛ Kiir Mayardit ci kɛn ɛ ŋɛth kɛ ja̱a̱ŋ pa̱ny duundɛ ɣöö ci kɛn ɛ nhɔk ɛn ɣöö dee kɛn mɛckiɛn dee kɛn ɛ thöp. Ɛnɔ kɛ jɔw mi ca lat gua̱a̱th ɛmɛ ci rɛ mi ŋäc kɔn. Ca lat ɛn ɣöö kä wä cäŋ ëë ca tuɔc kɛ thuɔ̱k. Tëëkɛ cäŋ mi ca tuɔc ɛ Kiir Mayardit cäŋ ëëdan ɛ lätdɛ state of emergency thi̱n. Ɛn ɣöö ba mɛc ba kä kɛp kä ram yɛ lo̱k. Ɛ puɔ̱nydɛ Kiir Mayardit cɛ kɛ tuɔ̱c ni̱n. Dee Kiir Mayardit cikɛ ka̱m ni ji̱ Warrap. Ala ja̱a̱ŋ kɛnɛ Nuäär tin kɔn in te kä Mayom ci kɛn kɛ ka̱m juɔk kɛl kä ruaadɛ. Ala Mayom County kɛnɛ Warrap State ci kɛn kɛ ka̱m juɔk kɛl kä ruaadɛ. Kä mi wä raan ɛ lo̱k i̱ thöp ɛ macdɛ. Ɛnɔnɔ bi puɔ̱nydɛ Kiir Mayardit ala kɛnɛ dec ni SSPDF kɛ ren nhiali. Bi kɛn i̱ tɔ̱tɔ̱ bi kɛn i̱ kɛp kɛ buɔ̱m. Kɛp kɛn kɛ buɔ̱m ko bi kɛn mɛckiɛn bi kɛn kɛ ka̱n kɛ buɔ̱m. Kɛn ɛmɛ bɛ ko̱r bɛ jɛ nööŋ nɛn mɛ kun a lɛ gɛy gua̱a̱th ɛmɛ ala Mayom County. Ɛ county ni jɛn ci state. Ba ca jɛ mat kä kumɛ Warrap lo cirɛ ko kua tar gɛn in wär nɛmɛ ɛ wa tactic ni jɛn kä Kiir. Ko mi cɛ dee cɛ jak kä Warrap kä Warrap ɛ thiekɛ kɛnɛ Mayom. So bɛ wänɛ rɛy Mayom bä ko bikɛ wä nyieeny kɛ Nuäärä thi̱n. A jiɛn a cia kul liŋ ɛn walɛ ni ɣöö ci ko̱r cɛ thuɔɔk diɛw jɛ mi kɛn ɛ liŋ kä kuɔl liŋ ko̱r tëë rɛy wec ɛn walɛ. Kä Mayom wa tuɔɔkɛ ni kɛ jɛ run waŋdan. Kam dec ni la Nuer White Army tɛr cuɔ̱ŋ wa kɛnɛ dec ni SSPDF wa ci ko̱r in cɛ thuɔɔk ni mɛndan. A ŋäc kɔn ɛn ɣöö mɛn tuɔɔk a jɛn ta̱a̱k ɛndan ɛ go̱r kɛn ɛ ɣöö dee kɛ mɛc dee kɛn ɛ kɛp kɛ jɛ. But kɛ jɔw cä liŋ ɛ wa kɛn ŋuɛ̈ni Nuer wa kɛn iti kɔn tin jiɛn ci kɛn mɛ ci kɛn ɣɔ̱k ja̱a̱ni kɛn kɔ pɛc. Ɛnɔnɔ kɛ jɔwdan in ca, min ca lat. So ci ko̱r nɔmɔ, ci ko̱r ɛ cu raar, ɛmɛni mɔ, cɛ wä ka̱a̱mdiɛn kɛ SSPDF, ala dee ni South Sudan People Defense Force, ka̱a̱mdiɛn kɛ Nuääri. So ko̱r mɔ tëë thi̱n wa luk ɛn walɛ. Thilɛ report diɛn mi ca ni no̱o̱ŋ ɛn ɣöö kui̱cädiɛn ca juɔc ɔ kiɛ ŋucä ɔ dee la̱tdä, but ni cäŋ la juɔc ɛn kɛ Ja̱a̱ŋ kɛ jɔwdan ca lat kɛ jɛ. So ɛn tämɛ, jɔw lat ruac kɔn ɛmɛ, ala Ja̱a̱ŋ ci kɛn lo̱k ɛn ɣöö bikɛ mɛckiɛn bi kɛn kɛ thöp, kä Nuäär bä ci kɛn go̱r ɛn ɣöö bi kɛn mɛckiɛn bi kɛn kɛ thöp. So kɛ ɣöö ŋäc kɛn ɛmɛ tactic ni jɛn kä Kiir Mayardit. Mi wä kɔn liŋ gua̱a̱th ɛmɛ, ci duɔ̱m mi ni̱n ti tɔt bi ko̱r di̱i̱t bɛ kac raar. Kɛ ɣöö ko̱r ca lat ɣöö a tuukɛ kɛ kɔr jukä. Ɛn ni Nuäär wi̱i̱ lo̱k ɛn ɣöö bɛ mac bɛ jɛ ka̱m Kiir Mayardit. Kiɛ Ja̱ŋ wi̱i̱ lo̱k ɛ rɛy wecin wi̱i̱ nɛmi, ɛ Kiir Mayardit bɛ cu nyi̱i̱ŋ kɛ kɛ. Ɛ jɛn jɔwdan liɛpkɛ nɛy diaal ɛn tämɛ, kɛn ɛ mëë cäŋ mëë ci kɔn liŋ, ji̱ Mayom ci kɛn kum ci kɛn ɛ jiök ɛn ɣöö ji̱ mi go̱o̱r bi mɛc kɔ kɛp ci nɛy lo̱k. But kɔn wi̱i̱ diaal ɔ kɔn mɛc kɛn kɛp. Kɔn Kiir ku disarm ni one side, pälɛ other side. Kä ŋäc kɔn ɛ gɔaa kɔn weri ŋuɔ̱n ɛmɛnɛ tactic ni jɛn kä kum Kiir Mayardit. So kɛ kui̱c ɛmɔ, ɛn tämɛ ko̱r jaathin, rɛy wec kä Unity, ka̱a̱mdiɛn kɛ ni ti kɔn ti la SSPDF. So jɔw mɛ dɛr wä kä yɛk kɛ wä di yɛn a liŋ, a banɛ wä kä lɛr dɔ̱diɛn mɛ go̱o̱r liɛŋ. Jɔw ban lat gua̱a̱th ɛmɛ, kui̱ rɛy nhial a da̱a̱n a ci yäk. Very unfortunate ɛn ɛmɛ, lɛr mi bec bec ɛlɔ̱ŋ kɛ kui̱ rɛy nhial a da̱a̱n ɛn ci na cikɛ yäk. Rɛy nhial ɛmɔ, wa jɛn jiɛc jɛn rɔɔdɛ kɛ jɔwdan a ca lat kɛ jɛ. After take off, wa ci rɛy nhial ɛmɔ, cɛ nɛy ti cuɔp kɛ 242 cɛ kɛ näk. Rɛy nhial ɛmɔ ni wa duŋ London. Ku cɛ rɛ mi London bound passenger plane. Jiɛ jɛn rɔɔdɛ. Diɛw jɛ mi kuɔl wä kä London, walɛ diɛw jɛ wä ni jɛn kä London kɛ jɔwdan a ca lat kɛ jɛ kiɛ ɛŋu mi cɔɔdɛ la̱r inɔ, but ci rɛy nhial cɛ yäk ɛn walɛ. Cɛ nɛy ti 242 cikɛ li̱w thi̱n. Kä nɛy tin te rɛy rɛy nhial puɔ̱nydiɛn kɛ nɛy ti 242. Kɛ nhiam report ca gui̱n ɣöö dɔ̱ŋ nɛy rɛw dee kɛ tëk, alo nɛy ti 240 dee kɛ li̱w. Nɛy rɛw tɔ̱ ca lat rɛ kɛn diaal, kɛn diaal tin la passenger rɛy rɛy nhial ɛmɔ kɛn diaal, cikɛ li̱w kɛn diaal. Kɛ kɔr kä mi ci rɛy nhial cɛ yäk. Rɛy nhial ɛmɔ cɛ yäk kä cɛ waaŋ. Rɛy nhial beni jɛn piny, ala rɛy nhial puɔ̱nynɛ. Beni jɛn piny, alo mi wi̱i̱ video dee guic i̱ yɔ, bi nɛn video la rɛy nhial, beni jɛn lo lɛr ciɛ derɛ nyuur, wa jɛn cuɛ cu yäk, alo gua̱thdan jɛn wëë, lo cɛ rɔɔdɛ ɔ pi̱em kä duël, kɛ jɛn marɛ, cut cut tɛn jɛn kɛ mac mi di̱i̱t mi ci mar puɔ̱nydɛ ɛ rɛy nhial. Ɛnɔnɔ. Ɛ kɛn itin kɔn ci li̱w ni iti cop kɛ 242, ɛ jɛth luaac, ca lat rɛw nɛnɛ, ni iti cop kɛ 169, rɛy dɛ rɛy nhial ɛmɔ, wa kɛ India ni, kɛ India. Ni iti 169 kɛ India ni, kɛn ni kɔn ci li̱w rɛy rɛy nhial. Ni bärɔw kɛ ji̱ Portuguese, ɛnɔnɔ. Ɛ kɛ ni iti 52, ni iti ti wa kɛ ji̱ British, kɛ ji̱ British citizen, ni ti 53 ti ci li̱w. Ca la do̱ ram kɛl kä ruaadɛ, Canadian citizen, ran Canada, ni 11 kɛ gaat ti tiɛni, kɛ gaat. Ni 11 kɛ gaat ti tiɛni, ni ti di̱t kɛ ni ti 217, kɛ gaat ti tiɛni ti cop kɛ 11. Ɛnɔnɔ. Ɛ jɛ riɛk ɛn ci tuɔɔk ɛn nɔmɔni. Ɛnɔnɔ. Ɛ rɛy nhial yäkä kɛ India, thiekä airport mi cɔal kɛ Ahmedabad airport, jɛn gua̱thdan yäkä thi̱n. Ɛ rɛy nhial duŋ London bound passenger, yäkä kɛ lo cirɛ mi Air India diɛw jɛ, dɔ̱ŋ ɛ rɛy nhial Indian, but ɛ ni la kap kɛ jɛ dɔ̱ŋ kɛ kɛn ni kɔn in ti kɛ London. Yäkä kɛ jiecdɛ kɛ rɔɔdɛ, kɛ jɔwdan ca lat. So ci nɔmɔ, mi ce̱tkɛ nɛmɛ cɛ tuɔɔk, kɛ ta̱a̱dan ŋäc kɔn jɛ rɛy nhial ti ŋuan, lakin mal a yäk, mi rɛy nhial cɛ yäk, ci nɛy diaal ci kɛn a survive. Rɛy nhial mi ci na yäk thi̱n, ci na survive thi̱n. La nɛy ti ŋuan la ka thuuk kɛn diaal. So jɛ riɛkdan ci ɣɔt ɛ la̱r nɛmɛ, mi go̱r ni ɣöö dee nyuak a yɛ kɛɛl, rɛy wecin gui̱n ɛmi kä India, jɛth luaac mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ. Ɛni jɛth luaac wä kä min cɛ ɣöö la̱t, ɛnɔ, ɛ kuoth la na bo̱o̱th ni diaal kɔn ɛ jäl kɛ rɛy nhiali, kɛ rɛy nhiali kɛ jɛn gua̱a̱th min tämɛ ci duŋdiɛn ca riɛk. Ci rɛ kɛ jɛn 2024 kä pay wä rɛw, ci rɛy nhiali cop kɛ bärɔw wala bäkɛl cikɛ li̱w kɛn diaal. Ɛnɔnɔ. Kä yäkä kɛ yäŋ, kɛ yäk ni ti go̱o̱l. So nɛmɛ rɛy nhial kulɛ pay yäk ɛn walɛ, kɛ cäŋ kä wärä kä pay bäkɛl ɛmɛ, ruɔ̱n 2025. Yäŋ ni jɛn ɛ lo̱o̱ kua̱c kä mi naan tuɔɔk ŋot ɛ thil information mi ca ni release kɛ kui̱dɛ, bi ni ɣöö cɛ rɔɔdɛ yuɔr kä ŋa̱t kä building kä tɛ̈rɛy. Jɛn jɔwdan ɛ go̱o̱rɛ dee nyuak a yɛ kɛɛl. Ɛn bia tekɛ mal banɛ lɛ ji̱ kä mi dɔ̱diɛn. Bye bye.